So guys, horokka Ahar mahor mane ngolu silo 8 tarikh bora démna. So horokka silo ngolu ke:di dopé émna supak gído, ngolu ke:di inde re:sa gíla dobong kato. Ngolu ke:di guri dé horokka télé talé té a:yé dé du:né. So ngo olop barsa a:yé bohut dinor murot aji. Okai usingam bari ekung. So mane poisa eko jinye pa sage émdaggom barsa a:yé mora donam légang. Jihetu nolumpé ajjo léngkan bipé émnam orang oko, so nolumpé okai kati lutoka. Kato ubak barsa pémné girubo. Iné dokolang Krishna re. Dang, dang, ya. Nergirok pori né, kelirok kairang na. Ere mo habis kapto rempa. Cholo lé abi tare. Hul tani tet kolo. আয়ো, বৰষুণ আহিলে দেখোন। বহুত কষ্ট আনিছে। So guys, kato nolu ka:la kangkinné dupa se ko budi se. Hi, hi, hi. So ngolu kai, Patiriao kai, aru ngo idé. Silo ke:di dokolo lendung. Ke:di dé a:mé kapé kamna kuk kamna letak. So opening yaar. So kato kenekua. Mane airupé dokandu. So kato minné ke:di sé. A:mé minné dé kai mane a:mné kodo bipakto. So horokka ngolu bona apíngé. Bro ngolu. Alohi heibila, alohi émna bai, idé ngoké agor friends, bro, olop níbumdan. Agor dokké bo ngok sinaki, bro, ngolu ekeloge porhisilu, bro ngolu. So, horokke silo ríksupa:lang aidung. Aipé ngolu lékopé sémpé sé ke:diko dopa:dungku, ma bohut bhaigyo bhal buli kobo lagibo no. Silok din sok sémpé ngolu ke:diko dopa:dungku, ma okko min. So guys, horokke silo jihetu kapíla sémpé apa eko mane ngolu silo ke:diko dopénam niru di, olop bixoy ajjoko lubipé émna mé:dung. Jihetu ngoluk purbo purushor pora choli ahise, ase Ahar mahor 8 tarikhe bohora démna ludak, bohora do, mane ke:di édémpé gakhir goki domílo, mane ramnam kinam tani lokké komdang émna ludak. Kiman eitu hoito ngolu eitu gom, ngolu lupo:la:mang, édémarpé mane ngolu lula:mang. Émdaggomsin kintu ngolu jiman khini mane agor dokké taniyé luge:l gídak, édémpila silo dopé émna mé:dung, kintu kiman projojyo eitu ngo koboloi najang. Dikoi mane aidu:son, dikoi idé bostu aidakson aima:son émpé lubila:mang, jihetu ngolu tatla:pagdung, tadnam édémpé ngolu silo donamko idung. So guys horokka nolu kenekua mane kapidan, aidan aiman, nolu ajjoko comment toka. Horokke édé agom kídí dé ardoné Misingé. Supak jitu taniyé dé lukobiswas no, lukobiswas la mane taniyé supak sémpé dodak, mane appí protyek jone mane jiman khini manuhe koribo bisare no, kaida di, édémpé dola dak di, mane dopé émna silok din so chestadak édémpé. So ngolusin eitu karone ami dokké lokké ba ngoluk ta:to ya:yo bulu luge:l gínam édémpé silo dopé émna mé:dung. So guys, horokke kapé, donamé aidang ni aimané, so luto. So guys, horok kídí, ngoluké Patiriao kaibulu lo:la du:bong, supak ngosin lo:yébong. Bro. Lo:yébong. Ayo lo, ayo lo, ayo. Ada mo lo:to bai ma. Lo:yé bong. Dokal ka arung tine. Tira ge. Dokoi ai. Gang. Hai, pu:né dongma hon. Lo:yébong. Lo:yébong, lo:yébong. Kune bong. Ni yong bong dera. Kuno bong. Kuno bong. Idé ngoluk ta:bo horokka, ngolukka. Ready mane, déko lo:lentabong kato. Idém doyébo, horok idém doma:bo. Yakke dumka. So idém donabla mau kato. Okay, idém mojapé supak laddu bikubo, laddu pura no kato. Laddu blang kue. Olop de, aluk olok ai member. Ere, alum na kulo na. Lépu:to, lépu:to. Gare, lépu:to. Iné ngolok kala. Mur, mur, ngalik kan. Ma, eitu ngalik. Lor pa, lor, lor, api ma, lor, lor, lor. Agor ki style. Idé beleg nai. Beleg, beleg style. Okoran, bukan. Lomnam nam eitu. Sémpé eitu. Bara, ma. Jata ya sin ma. Nolu ngoluk du:lu kinma. Nok sumuna sémpé tom tabo ma. Ngare bikinma aga ki style. Prothom ahile amar ei party khon hobo nai, émna nukan nungkun. Gorom a, supak ngolum ansíbo. Jeneke ngoluké Patiriao kaibulu dakai okkom dané. Gorom okkom na, régam gorom na. Gorom din. Oh, kai accha, accha, lubito. Gorom din mane, gorom aja, gorom aja, so, accha dialogue ro pagito kai. Hello guys, nolu sala du:né né, idé gorom né, ngo buso podong ajjo golik bilangkula, ngo pol du:né. So, মানে এনেকুৱা ডাইলগৰ ঠিক সেইদৰে হৈছে আজি। Umma pa dor. Pak dé mikto. Kapé gampa ida ko nok camera. Doine. Dotai de. Linge rak kono pita. So guys, মই এইটো try কৰি চাইছো। মজা আছে বে। April nang kande pula. Hoka tok soriang gang. Hoi, édém dopéné sai jonong ko. Okay, ito mixer to. Iro yon to. Édé gakir. Seni ro. Gakir sé bojé tomang ba aro. Amdang hobo aro niyom ném bomda. Nuru bo. Toluk dubo. Igo mobile ém bité. Noi to ini. Toluk nam dati sin manok bo, okay. Jeli kami enjoy da. Oh, seni, seni, seni lo, seni. Kuda méli gam. Wow. Ayo da. Ke:di sé tirak si norok logot ako seni ém líkdung aro ti:yai. Mojarong gaon silo. Kobo mi ebong ulu. Guys, dola dola, mane éré gir gayam pa ebong ngelat kangkubong, dola dola dola. Oh, dotul dung, dodur arak dé. Te tani sé sin aja pa, akiré putta bagan dané ira abang dori ya pa. Okay, mo khabi raki budo paktok dé, budo pa, budo pa. Guys, ngolu dola dola, édé biné sém, soriya biné sém, adangko dopakta gong, aro adangko dogong, dongap dainyé mémarung. Oh guys, no jodi WhatsApp status ngoluk video sém pali bigela no screenshot dém WhatsApp number ka:né clear na screenshot dém WhatsApp do bilang, oro nom ngo sém. Sémmarpé doboyé nolum. Sure bo. Dobonam dé. Ngok kai dapat tulle ta. Istene. Atok. Hei ya ulai ase sao. Sé ngolu lenna dung. Bolo bain lennu, tolo bain lennu. Dui side lenna dung. So kabik mobile ka bagir uporé. Guys, napasé mane sagoliyé ba doka bugi arung. Dotoro na kole pele. Oh, sagoliyé ba doka bugi arung. Bitokai. La, la, éré agun ké, ngulung ké. Ngai, ngul sagoliyé ba bisu. Molong kabil doina ma sagoliyé ba doka bugi arung, sagoliyé ba bisu tarem péla. Mane ngom nakpat yakara koder. Doa be to ngolu. Dodura arak kunu airu ba. Kadang bulung ngom napas ma jauko lengkan popé. Kai da. Sok dék dori da. Ngo dodurang gir om jingkam da jaurak gomsin. Édé bolé émpé gída. Guys, okay. Édé pa gída, ka:to, ngo dodurana jiru da ko. Ngo pak dangru. Ke:di résanam do kemuro kemuro pé ka:pa mílo buruk channel do. Ka:be ge. Ngok channel do ka:lang ngok. Okay, ke:di résanam dém ka:lang, ngok video dém ka:lang, Sonjoy Doley kom na sa ka:lang, ke:di barnam dém. Ngok jeni ba pili sok lola doko sok start ta bekere hoise résa. Résanam doko start ngok. Ai kelet kunam condition ko sindung aíyo no aíyo. Ai kelet kunam no ba. Aíyo miski mam nol nu bang map ka:la nol kelet kunam kabe. Kabe janye pé. Mato mau. Ya, gai mau bai. Oh guys, ka:to. আৰু হাৰ মানিলে, দুজন হাৰ মানিলে, এতিয়া ইউটিউবাৰ দুজনেই আছো আৰু। Sé ngonyi আৰু sé pagi ai kal uto nolu. Guys, bí akire putaya ragom. Ngok napas bortayarang ngo ama éngko doya. Ngo ako ngo aki bottarang, ngo dobar hoye ngo bím jikidung ko suma. Bí gasum ngoin gasum badaya. Manap. Aja mabito. Dekao, dekao, amla. Hei, vitamin é basin idung la basi éné basin ma sun kun. Ida ngoro gakir, gakir. Laki idan. Bí har manile, har manile bí. Ngo dobaru to. Ngo jikiro. Béké mane hukuman inda béké ngarang huyup kupa ye ngoluké kupa nama tu ana bung bangko langkula. Ngolu ngapa ama ngoluké bangkong kunam condition ko sindung. Dopura. Bro tol borai, borai ke. So guys, ka:to, ngo bulusin har mani gol, ngosin donga:bla toma, odokké ngosin har manidung. So guys, odokké borai li tokkai kídun. Borokun ahile. So supak Podongsin gíya aru Podongsin odung édém bidom ngolu supak dugíye gíyekubong. Jihetu mane Podong so jusula dumula ima etu ramílo kapí bí jinik payekung. So koro sobo. Oi, kedi bong kuma ne? O, ngolu ida amori, ngolu tala, porong odung, baja jirai poyekung. Ida, ida. Oh my God. Idé, alaba dirpagé. O, kídé ngoluké Patiri Ao bí. Iman ma, iman ma, iman ma, iman ma, bí nérém bombi kubam nidung. Édém nérém bombi kubam nidung bí. Misa kala guys, asina ono kata ben, nérém bombi kubam nida. Lambo ko tora suil gí. So, sémpé enjoy dak mane, ajon arum sémpé na enjoy dak, bilana ríksulidang né. So guys, odokké nolu video dém kapé ka:duji appíngé comment langka, odokké ngok video sém appíngé subscribe man kídí subscribe likte. Odokké duné bell icon dém nolu dobai liklangka, tetia ngok video dile upload yeno de paye. So guys, odok Patiri Ao kai খিনি কাৰণে বহুত দিনৰ মূৰত আজি লগ পাইছো। So, odok nok অনুভৱ কেনেকুৱা? Aru mopodak jodi agot dok ajoném gasum din ko dunggel ríbríksuyekumo nolu pa:gé kindung épé ajon arum join né takam dé airupé mopodak. To ajon arum mane silo ngonyi ané goglíkkam sudanggé kula kedi ko dolai ami kémpé boiler ba ajin alang ko dola ama ngolu jihetu ajin tani ngolu mane odong du iping ipila:ng kumang. So dém bilang ngolu jiman mane parisu no. Silok din so mane sémpé kedi hawo mulum dogela mane domílo mane kedi kídí sém domílo nai ke aida émdak na, édémpila dodu bo nai. Guys, odokké ngoluk tatnam mote sémpé gakir kokki aru kedi ém gakir kokki dopém mílo tabí bih sin katimang émdak, mane tabí bih sa:mang émdak. Aru no misoni nolu pa:g édém tatkítang mílo comment kílangka comment box lo. Jíngé, ríbí dakí rang komsin mane tani lokké bih sa:mang émdak. So, édé bulu aru né misa né nolu appíngé ikínné takamé comment toka. So, aru mílo odokké appíngé sémmípé ngoluk kampé dotoka. Hey. So, odokké supak sémmo bobo nai. Aja no, no, ngok channel aja ulo to. Guys, Sanjay Doley ko ngoluk bíro bí. Aipé noluk ayangko lagidung, appíngé ayatok. Jate aya aru kore mon aru channel sin subscribe gela grow motok lomdanna. Ngolupak lédí lamkupé okhobida:n tani kídém jate sim siro. Aiyob lukap gímílo YouTuber sin ngasoné taniyém ka:dak, édémpila nolu appíngé ohaya juktok. Aru ngok video ka:né sin bírok video kídídém subscribe itok jate. Jihetu sim siro sém bidungkai appíngé médagai mane YouTuber mílo dé bík sartho légang idam na, kintu YouTuber ejon, as a YouTuber ejon dé na, jikunu mane aiyob jodi YouTuber okai na kídídé bulu atér légang mémang. Médak je homajor karone, homaj sém kapé ngolu agbarhil gímopénam na. So, etu karone nolusin moyopén édémpé ngolu supak YouTube channel ko khulidak, aké légang mang ngolu, ngolu aké légang mang, ngolu serkai ko homoi sang ko angom sin jate kala:dopé nolu ayangko pa:mílo pa ngolu édémpé bulum ohaila éba bulum bidum sulai. Nolu ayangko mane ngolu bidum sula:mang. Noluk ayang kídém lagipodang, noluk support ém lagipodang na, odopak mín ngolu noluk kéralopé gíyala:yén ba nolu okhobida kém ngolu ka:dum ngodum sula:yén, édémpé bona, agotiapé noluk ayang émpa lagipodang na. So, jihetu sém bidak arík dém ipo ima:mílo amném gadbéngmang, thik heidore hoi nolu aya bima:mílo ngolu kolok ka:piye nei, ngolum kam nolu pa:la:yén. So, etu karone nolu appíng ayate ngolum, noluk ayang kokki ngolu nolum, jate ngolu botta, homoi sangkídí mane jiman pare ngolu ohaila:dopé na. Abako dekko bidum sula:manggom je jiman ngolu paru édém pila:dopé. So guys, etu karone nolu appíng ngolum ayate, appíng ami dé kai mépé, ngommo buli nohoi, kai mépé ayatoka. Supakin kai mé ayate laidung, ngomsin aya bidung baru, aya bimang émna lumang. Aru sém ya:sin bojeko ayangko lagidak karone. Sé bulu kono 1 2 K au kídí 1 2 K kídí roko pé nimang jihetu ngolu Mising. Ngolu Mising tani do mang, 1000 2000 ore mang tani. Ngoluképak sim siro, ngoluképak ayon social, okai bong, sim siro social media jug é bong. Ngoluké mobile ajau nolokké dodi sim siro, 8 9 do puranai mobile dudak bong. Appíng, aya bila. Aya bila. Ngoluk Mising somaj lokké etue bhul hoi ase émna ngo médak supak pésinna. Ngoluké kapídang né aprai bang mobile bomné kídídé ngoluk Mising sém ka:límang. Kapila édém bidu aké jati sém odai age mane agbarhimopénamé mépénamé, kintu édém bang ngoluké mémang, mélot kídí sém. Ngolu nu dé, ngoluk video kídí dé na 6-7 minute ako dura, jodi 6-7 minute adém sin kapila ka:bila:ma bomlai. Édé ami oino jati lok tani ké video kídídém je ka 1 ghonta, 1.5 ghonta dhori, 3 ghonta dhori ka:da, yublík dana mane yuma yumbu darík dana ka:da, kintu ngoluk kídém 5-6 minute adémpa ka:bilí:mang mane. So, édémpé iyoka nolum appíng onurudh korisu, nolu édémpé iyok, jate ngolum ai kangkanpé nolu ayangko bigela, nolu ka:bi mílopa, kintu subscriber binam dé hin nohoi, nolu ka:bi pa:ye. So, ka:bima:mílo subscribe la léla, okodé hin kam labh kamang. So, etu karone seko subscribe duji nolu video dém ka:bilang, odokké subscribe takbomna édé ka:mang, ka:ye mam namoyoka. So, noluk ayangém lagidak, édé ayang kídídém bimílo pang noluk kéralo ngolu gítin sula:ye aru nolu homoi sangkídí ngolu daktin sula:ye. So guys, sogka sémmo lugela ngolu video sém ani pagai dung, vlog ending. Bye bye, bye bye.